Tembe labo sanyo moda. Bawa di tolo moda rau. Sia di ombo, wa'ur moda wali. HP di uma, wa'ur moda mpanga ba dou. De mpanga aum da wara spasi. Lampu taman cabang Talabiu, mpanga wali ba dou. Cuman da ra wehan de lampu mera mpoa pa ni, lampu mera mpoa pa kodoe wi'ina. Selain lampu mera re, kundu kampoi ni, de nai didis re, fu'u bonsai wali di ma moda ni. Mpanga au e. Pagi, Komandan. Bau e, sadi pahu re samampe adeku dou ma nggende doho. Wa'ura siap nggomi re? Siap, Komandan e, ore amunisi wa'a mada ke di. Sst. Ain kana'e. Misi ndai ke tani. Dou mpanga ka, kani sanjata. Ain kana'e. Nenti si ake, ma loa bedi. Bedi coba wa'u japu. Ambi edap nahu nggomi di ma nenti bedi re, pokoknya eda si dou mpanga ka, langsung bedi lalo. Bedi sarahina lalo pu tuta na, urusan maden de urusan kento. Kone na made rau tiwara bune na. Na made si cou ku ma tanggung jawab? Tanggung jawab ndai na ni, mai ta lao ra. Wa'a bedi re. De babau si? Ku nggahi nggomi re. Ain kewe kandede anggota. Nggahi nggomi ma kumpa ku dou ma mpanga sarawa cawa nahu labo tembe nggoli. Berarti ku perakan, oke. Janji nggomi. Pila mbua cawa mu ma moda? Ore cawa ku ma moda, bune warna pelangi ore na. Wa'ur badem nahu cou ma weha na. Lebu le pani ma wehan ke nahu di ma cepe na ke. Piti re. Weli sara'a lalo kai pu markani re, nami ke dou ma bora ma bertanggung jawab, ari au sadi pahu nggomi doho masyarakat, sadi wali nami, ede nahu ke cepe kai piti re. Pala ore lalo si ke. Na ncewi sara'a ri anggap lalo ede re wa'a co'i nahu, sisa nahu di ma tamba kento nggori misi nahu fou dou mpanga ke. Mai ricu, mai ta lao ra. Lao rai dou mpanga piti re. Mbuip si ore narkoba tinggalan nggori dou mpanga. Ira pai wa'ur moda sanyo mada, watir loaku ndeu mada, mpanga sarinci jana. Wa'ura tau ma laporan nggomi re bune? Na'e wali pu piti tau ke laporan ni co'i sanyo. Tau pra. Tau dei kampi atau tau dei kadudu? Tau dei polisi ni. De pu piti re ni. Seakan-akan nahu ma nggana piti ku. Moda sanyo nggomi re nahu di ma paliti palinga wa'u. Kombi lain dou sama rasa nggomi rau ma mpanga re. Dou doho mai weli narkoba ma mpanga sanyo nggomi re. Ma'alumu kampo nggomi kalengae pusat narkoba si. Dou ma mpanga sanyo nggomi re dou sama rasa, ma ake piti di weli mboda kai ma sanyo. Prediksi nahu ma mpanga lampu taman aka cabang Talabiu ka lai jan dou sama rasa nggomi doho, dou ma kalai rau ambina. Lambo lalo. Kombi ni ba ncara prediksi nahu pa. Mai ta lao ra. Tani tanggung jawab ndai ke, raka si dou mpanga re, mbei lalo kau sa'u masyarakat e. Bune si, wa'ura mbadu pahun ampo mbei polisi. Ma setuju ro? Aina, aina, dou mpanga ke, raka si re ka'a bune mempoi re, na tira mena kura. Setuju ku e. Ais. Nggomi tiwara ma lai manusia online ma bela dou mpanga. Manusia ka. Cou ja ma nggahi na binatang? Kasi ade jap sesama manusia ni. Kasi ade nggahimu? Iyo, cua kasi ade. Mpanga kain ka kombi ba da waran ka. Ai, mpanga isi doho ka lain hido, mpanga ru narkoba, pain mpanga hido wati sanai-nai na ni. Dou mpanga ke tiara ma lai masaki si Cina. Masaki ka harus di ka'a, wati si ka'a re sia na ndadi penyakit, wa'u si ndadin penyakit re rugi ndai. Ncoki ade ke nuntu lao e ti lampa ota na. Mbuip si wara narkoba selama ede, mbuip wara dou mpanga e. Dei moti lakei, lao lampa-lampa kai, suanen tinggal gira sake, amangan di maseke.